Loi hlirtu hei zong zong nin reng kan chibai. Tha ber ber chin ang ni khong in tlan. Wan Agartala kin zu tum a, kin zu training na ding kin in hil a. Kin zu buai mei zok. Gate number 1 a zu tum ding ha, 3 a kin zu tum a. Kin zu buai mei zok. Agartala, Camper Bazar. Chang a. Training na ding. Chang a. State Institute of Public Administration and Rural Development. কবে গেছে? হ্যাঁ? কবে গেছে তোমরা? Mahi hi, hmun tin hmun tana tanga training a hong ve. Ana bu pen ni ko masa. An suang tui khop mai a tang rachuk. Masala tang leng kisa thei na ko ju. Masala potok nok chok nok tok. Hello, hello. Hi. Kin room ding kin chuk kin hang tlung ta ka. Kin oi pathaya kin inrem ta kin thu thua hi khumi. কেননা সবটা তো আমার মনে রাখা সম্ভব না। এটা। আজকে যে শিখাইছি, তুমি একটা ফাইল করবো, আমি একটা ফাইল করবো, একটা ফাইল করবো। আর এখানে তো আমি লিডার না নি, ওই কয়টা থাকি আর ভাইস লিডার। তো আপনার তোমার ইয়ে কত দিছে বে? 150। 150? বিশ্বাস করে না। এটা হইতাছে কি আসামের মাল। মাখন দা, আসামের মাল। মাখন দা, মাল সুন্দর আছে। মাখন দা, মাল। Hi, Camper Bazar chik leng khel khiak a. Gram Swaraj Bhavan. Sena. Mihriam te, kel te, an sia, se hra. A lung in leng khop mai a zok a. Homework in ni pek a, ei chik kin chik lai a, homework ki tho then vong. Ei homework a thot ni hi pek. তোমার homework পারে নি? Homework করতেছে আর কি। তো পারে নি? দেখি ট্রেন দিয়া ও তোমার জন্মে যদি না পারে কালকে পানিশমেন্ট পাইব। পানিশমেন্ট পাইব। ও, ভালো করে। কিন্তু কাগজের সঙ্গে 1 কেজি? আমি 1 কেজি, 2 কেজি 50 গ্রাম। আমি টাকা দিছিলাম আর Hostel nai pang hai bon chang hi. Nga, marcha, khamin. Bun eka tui hi. Imo an suang tui mo. Imo an suang. Chat, ai chu. Masala tam te. Ai fa thei no mo. Tui homin. Cha, ma ka mo ma ne ding. Ma ka mo ma ne ding. Suna, man nen nek tir na dang, kholen nen nek tir na dang. শেষ দিন বন্ধু। ওইবার কেমন লাগছে আমরা training? আচ্ছা। খুব ভালো করে। আমি বাংলা বেশি পারে না, তবে বাংলা ভাষা দিয়ে ট্রাই করব। প্রথম আমি বলতে চাই, HIV সম্পর্কে কাজ করে অনেকজন লোক। First HIV positive. First HIV positive. Second day na training din na sa nga. Ua sulu na sa ta. Sa ti no.